Host du schon en Schätzche? Nee, Mutti losst net. Awwer ich dun schon so e bissche rumspekuliere. Weescht, jedes Mol, wenn mer hie sin, fa Tee mitsamme drinke, sin mer dohie, fa de Hunsrück spreche. De Hunsrück, wo mer gelernt han vun kleen an, wo mer awwer jede Dag weniger heere dut. Un deswege sin ich heit nochmol dohie, fa eich extra inlade fa das Kartuffelfescht, wo passeere dut jetzt im Mai, zwische 8. un 17. Mai im Munizip Teewald, Santa Maria do Herval. Un dehr dut wahrscheinlich denke, fa was dun ich eich so viel spreche vun dem Kartuffelfescht? Weil das is en Platz, wo die Leit sich antreffe dun, wo die Familie sich antreffe dun. Un iwwerhaupt, wo die Leit de Hunsrück spreche dun. Dort im Teewald dun die Kinner noch spreche vun kleen an. Guck mol dohie. Heit sin mer dohie in de Teewald un mer wolle lerne kenne richtiche Deitsche. Dohie sin mer in de Kartuffelplantage un mer dun spreche mit de Bub. Der heest Walter Backes Dapper. Der is unser Tabawald. Wunner? Wunner. Kannst du e bissche verzähle mit uns? Jo, gewiss. Walter, dut dehr viel schaffe dohie im Teewald? Viel, viel net, awwer vun kleen an. Dust du aach spore? Das weescht, es großzügig. Mutti hot immer gesaat: Oja, Bubche, du sporst un ich halle se in. Jo, richtig. Un Walter, wie is das mit Bummle dohie im Teewald? Das verstehn mer gut. Ich sin ehrlich, awwer do werd viel gebummelt un die Kerle dun reise un sin aach noch heilig debei. Jesus Gott nochmol. Dust du aach lerne? Immer druf, weil es muss immer schlaue Leit gewwe. Un Walter, saa mer mol, host du schon en Schätzche? Nee, Mutti losst net. Awwer ich dun schon so e bissche rumspekuliere. Oje, wenn die Mutti das wisst. Wie is das mit de Spielerei dohie im Teewald? Passeert das aach? Sei net spaßig, Mädche. Guck mol, Fratz. Gewiss gebt do viel gespielt. Mer spiele Fußball. Un ich sin großzügig. Ich gehn druf un sin gut. Dann dun mer noch debei Karte, Kegle, Botschle, Snook spiele un so weiter. Oje, wie scheen. Wie is das mit Esse un mit Drinke dohie im Teewald? Han die Leit viel Dorscht? Dun se viel esse? Es gebt immer gut Esse dohie bei uns. Die Leit dun sich net all immer iwwerfresse. Un oja, do werre e paar Kartuffelkichelche abgestreckt so es Johr dorch. Un mit dem Drinke, ich will net reise, weil nohter dun se noch saan, ich hätt mich verplatzt. Awwer die kenne drinke, bist verrickt. Jesus! Un Walter, das Kartuffelfescht, was meent dehr vun das Fescht? Jesus Gott nochmol, uf jede Uhrzeit sin mer debei. Kartuffelfescht is Lewe! Un ich komme immer hieher, fa mit eich spreche in Hunsrück, awwer ich will aach han, dehr sollt hiegehn an die Plätze, wo se Hunsrück spreche dun. Un das Kartuffelfescht is das Platz, wie dehr jetzt gesiehn hat mit de Kinner. Un noch, das Fescht is vum Munizip vun 6000 Leit, awwer es sin uf 300 Stick, wo umsunscht schaffe dun, as das Fescht soll passeere. Un weescht fa was? Weil jeder eener vun dem Munizip weeß, wie important as das Fescht is. Important fa die Comunidade, important fa die Kultur, important fa die Tradition, important fa de Hunsrück spreche. Do sin all e paar Gruppe vun Deitsche, wo komme dun, wo danze dun, vun de Tradition Gaúcha, wo komme dun, extra Feschte aach fa die Junge, gut Esse, Kartuffelkichelche iwwerhaupt. Un ich sin weit devun weg, awwer jede Sunndag dohie bei eich finn ich mich deheem. Un wenn dehr uf das Fescht dut, dann macht dehr, as ich aach kann debei sin. So winsch ich eich en gute Sunndag un en gute Woch, un net vergesse, in paar Dag geht's Kartuffelfescht los.